Hi, good morning, guys. Ngo Ayang Kongpu appíng Mising Tani YouTube channel lok ajon appíngém kumríksudung. Ngo silo dekko lédupé ngo YouTube channel sok gídungku, prai 1 weeksko ikabong, mane ek hoptahko ikabong. Ngo channel lo ngo video upload mangai, ngo interview session akomsin imadagai. Ngo YouTube channel lo technical problem lok légapé ngo video sido bilamangai. Nolu ajon aru ngo Mising Tani YouTube channel dém ayangku:dané appíngé kain main sude kamné, ngo appíng kolok kumpa:sudung. Okay, ngo regama darobdung supak, darobgela ngo mamu gumsin sumada. Ngo first pé silo longé sé prothom pé darobnam ngo video sém idung. Nolu appíngé mé:la dupa da, Mising Tani YouTube channel lok Ayang agom, kapila video kumang, kapila video ite kumang. Tani dé YouTube channel lém khuliku:la la, bakto kuni video kamilam agom khuli dé lenna dupa. Nolu arado am nama, am kunama. Silo ngo nolu bastu ngo channel dé eta technical problem dok légapé ngo channel dé ngo ahop le botum. Nolu angkupéné Ali-A:yé-Lígang sokké nolu ayo ba aina tadi lo interview session, blog ém biyékuyé iku. Ali-A:yé-Lígang sopé appíng Mising ngo asin asinkam subject dung. Appíngké Lígang sé, ite ka appíngké Lígang sém. Me pola apong tí:la, purang pindola, gumrag so:la appíngé aila do:té kamné kumpa:dung. Par ke Mising Tani YouTube channel sém sangku nolu asinké tutorial te ka. Okay, nolu gadana mamsin kanté aru tutorial do te kamné ibar. Sarangama. Mising Tani irroi, Misingkam irroi.